Mboka, Mboka ngo mokengeli, koi. Mboka ngo mokengeli, léopard. Mikolo tosekelaki na mokolo ya mboka Kongo ekoki. Tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali. Matondo, sakomboka bino balandi wa biso banso na kati ya TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Ya solo ke toyei lisusu liboso na bino po ete ya solo bozali na posa boyeba maye makoleka na kati na mabele ekolo Kongo. Mboka oyo bankoko na biso batikela biso, mabele ya lokumu. Mais ntango tosambwisi mabele wana, tosambwisi mabele ekolo Kongo, tosambwisi lokumu ya mama Kongo likolo ya bafiofio, likolo ya, ezali ya mpasi mpe ya mawa. Ya solo etika ete topesa nanu matondo na Nzambe ya Mpungu Tulendo. Ya solo ete bankoko na babelelaki ye Nzapa, Nzakomba, Akongo Mongali, Fidi Mukulu, Mungu Baba, Mungu wa Milele, Nzambi Kahungu Kalunga. Ya solo Mvuluzi Kimbangu andimaki konyokoma po ete na mabele wana ekolo Kongo asalaki 30 ans de prison. Ya solo ete mama Kimpa Vita Ndona andimaki mpe konyokoma, batumba ye po ete na royaume wana ya Kongo oyo biso tokosakana nango lelo likolo ya bafiofio, likolo ya mbongo, mosolo. Ah, bana nsomi ekolo Kongo. Ya solo bandeko, bana nsomi ekolo Kongo, tokoti na kati na mozindo ya actualité na biso na mokuse toyeli bino lelo, po ete tolobaki ya solo Félix Antoine Tshilombo oyo a-organiser ba élections na kati na mabele ekolo Kongo, asali, abandaki campagne, ya solo ke na ba étapes na ye nyonso abandi ya campagne atamboli, échec na échec, échec sur échec. Alors les gens se posent des questions : qu'est-ce qui ne va pas ? Mpasi nini oyo Tshilombo oyo akofuta? Etumbu nini to lisumu nini oyo Tshilombo asalaki po ete amériter etumbu motindo oyo? Aye kotunaka. Ye moko akotuna, entourage bakotuna, mais qu'est-ce qui ne va pas? Ya solo ke batindi biso image mosusu, na ke bakei wa, bakei na Bunia, bakei na côté mosusu, mwasi na ye lokola akweya, nsoni eleki na makolo, fara fara avec ba populations, bakofinga ye. Ya solo te, même moto yango balobaki okangaka motema, mais oyo Tshilombo aza komona, en tout cas, ndenge balobaka ke bidiaki ye likoki. Donc Félix Tshilombo vraiment a décidé de repartir à zéro. Qu'est-ce qui ne va pas que Tshilombo a décidé de repartir à zéro, compte à rebours? Compte à rebours ya Tshilombo, aujourd'hui toyoki ke Tshilombo ye wana rendez-vous wapi? Na kati na Nkamba. Quoi faire na kati na Nkamba? Bana mama sole, bana mama Kongo, bolanda na bokebi nyonso. Akei koluka nini? Tshilombo toyebi ke leka abandaki investiture na ye, toyokaki abetelaki biso cri moko: Je sers, sers Loretta Merti Merta. Oyo bato nyonso bayebi yango ke ezalaki cri ya ba sirènes des eaux. Ezalaki cri ya bato moko, ba monde mosusu oyo bakotaki na kati na cerveau na ye, po ete aloba ke aservir bango. Po na nini? Po ete aprêtaki serment na kati na monde oyo, alors on se pose des questions. Qu'est-ce que tu na kati na Nkamba? Azalaki na Bas-Congo, esukaki, akataki Bas-Congo. Pourquoi? Pour aller de l'autre côté et à revenir encore à zéro, compte à rebours. Abandeli na Nkamba. Mais toyebi ke ya solo te, soki tokomona lelo élection esalemaki, eza ko Kongo, ezali Denis Kadima. Denis Kadima oyo abimi na image oyo tokobelela image ya kimbanguiste. Azali kimbanguiste, soi-disant kimbanguiste. Parce que liboso tokaki Malumalu boyebaki na 2006. Malumalu oyo akambaki ba élections azalaki catholique. Ekolanda na Ngoyi Mulunda oyo azalaki, batiaki lokola protestant. Ngoyi Mulunda aleki, ekomi Nangaa oyo Église de réveil. Religion, politique na religion ensemble. Bolanda bana mama Kongo, ntango toyebisaka bino, bondimaka ngai te. Alors, sikoyo Tshilombo alobi ke tour na ye, alobi: "Non, non, toza na solution mosusu te, il faut tokende na confession religieuse mosusu oyo tokobenga na nkombo ya kimbanguiste." Akei epai ya kimbanguiste, alobi: "Non, il faut oyo ya ngai ya motema azala kimbanguiste." Kadima azalaka kimbanguiste te, Kadima bakomisi ye kimbanguiste avec l'accord de kimbanguiste, bandimi kimbanguiste, ye oyo ya biso Kadima. Oh, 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 bana mama Kongo, eh, eza koyinda. Kadima abimi comme kimbanguiste, bato kimbanguiste, moyen na ba fiofio, toujours le franga, mbongo. Bandimi, tokolekisa ye mpo ete tozwi fiofio na biso, akomi moto na biso. Eh ben, eza koyinda. Voilà, mes chers amis, Denis Kadima, oyo azali moko ya proche ya Félix Antoine Tshilombo, oyo balia na ye, bamela, basakana elongo esika moko, na baesika nyonso, bamona bapasi elongo. Akomi lelo représentant ya CENI. Azalaki trop sûr na ye mpo ete as'arrangeaki na bainstitution nyonso ya pays d'aller avec ses frères qui taliban kasaïen. Toyebi yango, ba cour constitutionnelle partout, aplace bango nyonso, moto ya te. Mais eloko nini? Eloko nini esali que Tshilombo asuki? Mayele ya Tshilombo asuki aujourd'hui. Alors Tshilombo azalaki trop sûr na ye, mais masse population, moyen corrompre bango eza te, basukisi Tshilombo. Balobi: "Te, te, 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 yo te, moyibi. Yo te, mpo ozali moyibi." Alors que moyibi ya Tshilombo ebandaki wapi? Tshilombo akomaki moyibi mpo ete ba Tutsi rwandais bayebisaki ye: "Totikeli yo nyonso, tokocontrôler rien, tokosala rien, yiba ndenge olingi, mema bato ndenge balingi," mpo ete bacréer ye chaos. Mais ye, dans l'entretemps, il était trop sûr d'eux mpo ete abandaki koconsidérer comme ba frère na ye. Ba Tutsi ba frère na ye. Et ba Tutsi mpo balobi: "Tokopiéger yo," mpo alobaki que yo sala tout, yo ndima kaka que ba Banyamulenge ba bandeko na biso. Ah bon? Ok. Yo ndima kaka que, loba, ba crime esalama na Congo, batanga biso te, batanga kaka bango na bango, biso te. C'est bon. Allez, c'est parti. Tshilombo akomi na problème. Tshilombo akomi na problème, ameki kotambola partout. Eh, awa te, moyibi. Awa te, moyibi. Eh, ye wana moyibi. Tshilombo, ye wana. Alors, Tshilombo asambwe, nanu moto asambwa lokola Tshilombo asambwe te. Alors, aujourd'hui, Tshilombo toyebi. Toyebi Tshilombo wapi ye aleka. Toyebi Tshilombo eloko nini asala na kati ya ekolo Congo. Après avoir échoué partout, aujourd'hui Tshilombo alobi: "Te, te, te, nazongela na kati na kimbanguiste. Nakende kuna, bapesa nga soki nayebi te." Qu'est-ce qu'il attend chez les kimbanguistes? Qu'est-ce qu'il attend chez les kimbanguistes? Qu'est-ce qu'il attendait ou qu'est-ce qu'il attend de chez kimbanguistes? Toyebi te, nga na yo, point d'interrogation. Mais nous allons nous poser les questions. Tshilombo va aller chez les kimbanguistes. Dans l'entretemps, on voit que Tshilombo, ses mains est très, très, très sale. Maboko na ye etondi makila. Maboko ya Tshilombo makila kosakana te. Ah, makila ya nani? Ah ben oui. Allô, allô, Fatshi. Tu sais que tes mains très sales. Montre un peu tes mains, Tshilombo. Montre-nous tes mains. Nous allons voir tes mains. En regardant sur les mains de Tshilombo, on voit quoi? Et mes frères les kimbanguistes, c'est à vous que je vais m'adresser. Vous savez que cet homme qui est venu chez vous, oyo tokobelela mvuluzi Kimbangu dia Ntungulwa, oyo tokobelela mama Kimpa Vita Ndona, oyo tokobelela divinité, bankoko na biso, ne peuvent pas accepter de recevoir cet homme-là parce que ses mains est très sale, rempli de sang. Vous le savez, bana kimbanguiste, nazofungola bino miso. Bana kimbanguiste ya biso, spiritualité na biso, tokoloba ngo lelo. Na kati ya spiritualité na biso, bapekisa kozala na makila bandeko na yo na maboko. Ah oui, makila bandeko na yo na maboko. Yo olobi: "Nakende koluka pouvoir spirituel esauver ngai." Eh, eh, eh. Tshilombo, où sont tes frères de Mbankana? Où tu as mis le sang de tes frères de Mbankana, de Menkao? Où tu as mis le sang de tous tes frères de Nkwamuntu? Tshilombo, tu savais, non? Tu étais là au pouvoir, tu as dit quoi? C'est Hippolyte Kanambe. Non, tu étais là. Zombie. Oyo bakobelela zombie wana, soki Mini Kongo. C'est ton ami, non? Mais ba sang ya bato wana nyonso oyo obomi na Mbankana, na Kwamuntu, na Fatundu, na Goma. Goma. Le sang de ses frères, de nos frères de Goma, oyo eza kotoka nanu. Où tu as mis ça? C'est dans tes mains. Alors tu as mené le sang de tous ces frères-là en Nkamba. Bandeko na nga bana Nkamba, oyo Kimbangu azolobela bino, nga te. Kimbangu alobi, comment vous acceptez cet homme? Cet homme oyo maboko na ye ezali rempli de sang. Comment vous l'avez accepté chez vous? Est-ce que vous ne savez pas que maboko ya moto wana eza rempli de sang? Oyo bandeko na ye abomi, allez. Oyo bandeko na ye ya plus de 80 na kati ya abandaki na ngo. Oyo na kati na libota na ye. Mais posez-vous des questions, non? Quelle malédiction! Celui qui vous a apporté la malédiction na kati na Nkamba, to pa ye po ete bonettoyer ye, bino blanchisserie, bosokola makila. Ça c'est la grande question, si vous pouvez nous répondre. Boke bosokola makila, bolamusi bandeko wana balamuki, oyo abomi, babimi balamusi bango. Oyo souffrance ya ba maman banyokwami pendant ces 5 ans qu'il était là, soi-disant notre frère du sang. Tshilombo, ba maman ont pleuré, ba maman continuent à pleurer. Ba maman continuent à faire n'importe quoi. Ba maman baza kolela mbongo na bango ya RAM. Ba maman bakolela mbongo na bango escroquer bango. Les mamans pleurent chaque jour. Les mamans qui vendent encore du riz, de chikwanga, de kwanga, de pondu, de sale boulot à cause de vous, vous les responsables de ce pays-là. Et les cris de toutes ces mamans-là, ekei wapi? Ekei wapi, Tshilombo? Qu'est-ce que tu vas nous dire? Réponds-nous un peu. Et vous, mes frères, des kimbanguistes, vous êtes prêts à applaudir, ah, Fatshi Béton. Vous ne savez pas que ba bandeko na bino bakufi? Et bawumeli te, kosini makila na bango eza kotanga nanu, eza kotoka nanu. Etali bino, voilà, c'est pour votre information, je vous dis la vérité. Regardez bien sur les mains de cet homme que vous saluez. Regardez bien sur ses habits. Vous allez voir na bilamba na ye makila, ba tache ya makila, bandeko na bino ezali na maboko, na ba pantalon, de partout. Ça sent mauvais. Félix sent mauvais, sent du sang de vos frères et sœurs. De Goma, de Kwamouth, de Fatundu, de partout, de partout au Congo. Et vous allez me dire quoi? Vous allez me dire quoi? Est-ce que vous savez que nos ancêtres sont en colère contre Félix Antoine Tshilombo? Vous le savez? Boyebi bankoko na biso baza na kanda ya cet homme que vous voyez là. Basimbisaki ye touche. Parce que nous, on pleurait, ils pleuraient te baza étranger. Kabila, c'est un étranger. Kabila, c'est un Tutsi rwandais. Il doit rentrer chez eux. Biso moko bakolo mboka boye. Yo, kolo mboka kasaïen. Qu'est-ce que tu as fait avec tes frères? Caïn, Caïn, dis-moi, qu'est-ce que tu as fait avec Abel? Caïn, Caïn, dis-moi, makila ya Abel eza wapi? Bokoyeba, wana Kimbangu alobi nalobela bino yango. Bana kimbanguiste, bopasser vidéo na ba kimbanguiste nyonso bayeba yango. Botuna nanu bango makila ya wana. Papa Mobutu alobi, Ne Muanda Nsemi, makila Ne Muanda Nsemi. Ah, he, he. Soki tobandi kotanga, eza ebele, oh. Eza ebele, oh, makila eza kotoka, eza kotoka, eza kotoka. Na nzungu eza kotoka. Qu'est-ce qui ne va pas? Tshilombo, Tshilombo. Yo olobaka oza ndeko na biso. Yo olobaka oza biso ya makila. Ndenge nini okosopi biso makila na biso? Ndenge makila na biso ekomi maboko na yo? Hey, Tshilombo, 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 eza koyinda, eza koyinda, c'est grave. C'est grave, les kimbanguistes, voilà. Aujourd'hui, tozosenga na bino, nayebi te soki vous pensez quoi. Vous pensez quoi? Et vous, nos frères du Bas-Congo, les Ne Kongo, vous acceptez de recevoir cet homme-là? Oyo ba cimetière, ba nkoko na bino baraser bango na ye na ba Eti Lukwebo. Ils ont effacé les cimetières, quelques cimetières dans plusieurs villages, vous le savez, non? C'est à moi de vous rappeler ça. Tote kolela awa te, tote kolela awa quelque temps wana kati na ba village kuna, Kenge kuna bakatikati bato mitu. Bake kuna bato wana ba ngombe bayaki. Je vous rappelle là. Je vous rappelle, mes frères du Bas-Congo. Bandeko na biso, comme narappeler, ka ya bandeko na biso, oyo ya Bandundu, ya Fatundu, oyo nyonso baza na kanda na Tshilombo, nazongisi pe na bino. Tomonaki makila bandeko esopani, soki na village Kenge, soki mboka boye, village moko boye, tomoni makila etondi, bana ba mama bakatikati, ba mama, nani na pouvoir na nani? Ezalaki sous ordre na nani? Tshilombo. Oyo batindaki koraser ba cimetière. Ba cimetière ya innocent, bakoko na biso. Bati qui se permet d'aller raser deuxième personnalité ya pays. Vous avez la légèreté, vous prenez ça à la légèreté. Attention, ça va vous coûter trop cher. Vous prenez l'argent du sang de vos frères, prenez l'argent, allez avec. C'est le sang de vos frères. Cet argent, c'est rempli du sang de vos frères. Nalobela bino, ça, c'est bankoko wa bino, nalobela bino, boyini makila mabo, ba kimbanguistes. Boyebaka ke mbongo bozwi, bozongisa na Tshilombo. Je lance l'appel, j'interpelle les responsables de l'église kimbanguiste. Prenez l'argent que Félix vous a donné, remettez à Tshilombo. C'est ce que Kimbangu m'a demandé de vous dire ça. En tant que représentant na ye, ngai oyo, nalobi, mokitela mvuluzi Kimbangu aza wana, alobi, prenez cet argent-là, remettez à Tshilombo. Remettez-lui son argent. Donc, c'est que papa wana ya diaspora, bana bilaka, alobi, tozongisela yo mbongo na yo. L'appel que je lance là, c'est urgent. À tous les kimbanguistes, où que vous soyez, appelez vos représentants là-bas. Bolobela bango ba mbongo bazwi, bazwa cet argent-là, baremettre yango d'urgence à Tshilombo. Soki bolingi problème te. Dans le temps ya poisson, nous sommes à l'ère du Verseau. Et la vérité est là en face de vous. C'est tic au tac maintenant, ce n'est plus à l'époque de temps du poisson qu'on attendait. Mais maintenant, c'est à l'ère du Verseau, à l'ère du Verseau, et c'est direct, la vérité est là en face. Ça doit venir directement. On me dit de vous demander de prendre cet argent, remettez ça ensemble. Vous ne manquez pas l'argent, vous n'allez pas me dire que tozangi mbongo, mbongo après c'est tout lié. Non, non, vous n'êtes pas autorisé de manger cet argent. Vous n'êtes pas autorisé. Kimbangu alobi aza na colère. Nalobela bino, tata nyonso, mama nyonso ayoka vidéo, tindela ba kimbanguistes na bango que Kimbangu alobi à travers mwana moko, jeune homme moko, tata moko azala na Poto, kombo na ye Papa Sayala. Alobi, bozongisa mbongo wana rapidement. Bozwa mbongo wana ndenge bozwi, boremettre ye, lobaka te Kimbangu alobi à travers moto, alobi à travers mwana moko ya bilaka, alobi à travers grand sacrificateur, zongisa mbongo. Nayebaki yango te. Eye, nalobela bino. Nayebaki yango te. Na programme na nga natiaki makambo te, nayebaki yango te. Mais ye lobela bango, basouffler nga nalobela bino yango. Demandez à tous les kimbanguistes, tout ce que vous avez reçu comme argent. Bokomisaka que non, eza mbongo na biso, mabele ko ya Congo, eza fric te. Mais mbongo wana, makila bandeko na bino eza lié na mbongo wana. Nalobeli bino yango. Matondo, matondo na bino nyonso. Ya solo, tokota na mozindo ya actualité na biso. Ya solo, na mokuse, tosuki wana. Partagez, partagez na bandeko nyonso baza na kati Kinshasa. Matondo na ba cœur na bino, matondo na ba like na bino, matondo plus, plus à vos partages. Partagez beaucoup message, faites comme les kimbanguistes, les responsables des kimbanguistes. Je mâche pas les mots, je dis à tous les responsables de l'église kimbanguiste de Nkamba, l'argent que vous avez reçu entre les mains de monsieur Félix Antoine Tshilombo. Remettez cet argent. Botindela yango d'urgence. Soki bogarder mbongo wana, etali bino. Bokoloba que non, toyebaki te. Mais Kimbangu alobi nalobela bino, bozongisela ye. Matondo, matondo, alors tokutana tout de suite là, restez là, je pense que dans 15 ou 20 minutes, nous allons reprendre, le temps de tout changer, le décor, tout ça, na ba titres. Botikala bokola molai nini toyeli bino mokolo ya lelo. Matondo, matondo, mboka bino, tokutani à tout de suite. Merci. Ingeta, ibobo, ibobo.